Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw nanhte hta e anga nga mali ga law. Daw mali hku na, manang wa a mara hpe gyit hkang da ai majaw re. Chyum laika hpe hti mayu ai, Marku laika daw kaba 11 kaji 25 hta, akyu hpyi let tsap nga ai shaloi, masha langai ngai nang hpe lama ma shut a yang gaw, sumsing lamu na nanhte a nwa gaw nanhte a mara hpe raw kau ya lu n ga, shi a mara hpe mung raw kau ya mu. Anhte akyu hpyi ai shaloi, ahkyak dik ai gaw hpa baw ta? Anhte akyu hpyi ai shaloi, ahkyak ai lam langai mi gaw hpa baw ta ngu shaloi, manang wa a shut hpyit ai mara hpe raw dat kau ai myit hte, manang wa a shut hpyit ai lam hpe raw dat ya nna akyu hpyi ra ai. Manang wa hpe gyit hkang da ai mara n lu raw ya ai sha, manang wa hpe gyit hkang da nna nang kyu hpyi taw na nga jang, na a akyu hpyi ai lam hpe Karai Kasang n madat ya ai. Dai majaw, akyu hpyi let tsap nga ai shaloi, masha langai ngai nang hpe lama ma shut a yang gaw, manang wa tinang hpe shut ai lam hpe mara raw ya ai. Mara raw ya ra ai. Dai majaw, mara raw dat ya ai lam n nga ai sha, anhte gade mi akyu hpyi taw timung, anhte akyu hpyi ai lam gaw hpa baw rai taw ta nga chyoi, shut hpyit ai akyu hpyi lam rai nga ai. Dai majaw gaw, dinghku hta n-ga, makau grup yin htingbu htingpyen manaw manang hta n-ga, dinghku hta rai timung, anhte tinang e madu jan madu wa, kashu kasha ni hpe anhte gyit hkang da hkat ai, kanu kawa ni hpe gyit hkang da ai, tinang ningrum ningtau wa hpe gyit hkang da ai lam ni nga yang, shawng nnan hpyi nang tawngban sit shang nna, akyu hpyi ga. Gyit hkang da ai lam sha anga nga dingsang gaw, anhte gade akyu hpyi timung, anhte akyu hpyi ai lam gaw hpring tsup wa na n re, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw, anhte akyu hpyi ai shaloi, mara n lawm ai akyu hpyi ai lam rai ra, manang wa hpe gyit hkang da nna akyu hpyi taw na nga jang, dai akyu hpyi ai lam gaw Karai Kasang n hkap la ai, Karai Kasang n madat ya ai, ngu hpe, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, sumsing lamu na nanhte a nwa gaw nanhte a mara hpe raw kau ya lu u ga, shi a mara hpe mung raw kau ya mu. Dai majaw, anhte Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga gaw, anhte galoi mung hpyi ai. Manang ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya mi, ngu ai gaw, manang wa hpe gyit hkang da ai shut hpyit ai mara hpe nang shawng ngai shawng raw dat ya nna, akyu hpyi na matu re. Mara raw dat ai lam n nga ai sha akyu hpyi yang, galoi ma n lu ai, ngu hpe anhte galoi mung dum nga ga. Dai majaw, kalang mara anhte gaw kyu gaw grai hpyi rai timung, bai rai, manang hpe mara n lu raw ya ai, ning re mabyin ni anhte kaw nga chye ai. Kyu gaw grai hpyi taw nga rai timung, gyit hkang da lam law law rai taw nga ai. Kachyi mi pyi anhte mara n lu raw ya ai. Dai rai majaw gaw, mara raw dat ya ai kata gaw she chyeju byin ai re. Dai majaw gaw, akyu hpyi ai ngu shaloi, gyit hkang da ai lam lama ma nga taw nga dingsang, anhte akyu hpyi ai lam gaw galoi ma lu na n re. Dai rai majaw gaw, manang wa hpe shut da ai lam nga yang mung, gyit hkang da hkrup ai lam nga yang mung, e, manang wa e, hkau e, ning e, ngai shut ai, ngai nang hpe dai hku dai hku gyit hkang da ai, ngai shut sai, nye a mara hpe raw ya rit. Shi chye ding n chye ding, nang hku na mara raw ya u. Manang wa nang hpe shut ai lam nga yang, hkau e, nang ngai hpe dai hku dai hku byin ai, rai timung, ngai chye na ai, ngai mara raw ya ai yaw. Mara raw ya ra ai, anhte n mai gyit hkang da ai. Manang wa anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn ngu re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte kyu hpyi ai shaloi, mara raw dat ai lam gaw shawng galaw ra ai. Mara gyit hkang da nna, shada da gyit hkang da hkat ai rai yang, anhte akyu hpyi ai lam gaw galoi ma hpring tsup wa na n re, ngu na, dai ni mungga hte shadum jahprang mayu ai. Dai majaw, daw mali hku na gaw manang wa hpe gyit hkang da ai lam n nga ga, ngu na, n-gun jaw mayu ai. Gyit hkang da ai lam sha anga nga dingsang gaw, anhte akyu hpyi ai lam gaw galoi ma hkum tsup hpring tsup wa na n re, anhte hpyi ai lam gaw lu na n re, ngu na, mungga hte shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Dai Madu a chyeju gaw nanhte hta e anga nga mali ga law.